Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hăm đei lah sơ̆ buăl mơn đei Kră Yang oei krao buăl yak năm kiơ̆ Sư, mă lei jơhngơ̆m buăl oei đei ưh kơ drơ̆ng? Yua kơ wă chu kiơ̆ nơ̆r Sư, buăl kăl kơ achăng dôm tơdrong kiơ mă kơdih oei đei, jên tơmam, tơdrong pơư, dôm tơdrong proh hơmet păng tơdrong hơpơi wă kơdih. Kư̆m noh bơih đĭ đăng tôm tơdrong mă buăl đei 'măn jơ năr pơjing tơiung đơ̆ng ki sơ̆. Lei buăl hăm wă đei jơhngơ̆m achăng hloi tôm tơdrong wă yak kiơ̆ nơ̆r krao đơ̆ng Kră Yang ưh? Năr 'nâu, năr mă 6 khei 4, hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Terry Meeuwsen hăm kơ̆l ƀai Rơih iŏk Kră Yang dah teh đak. Đei minh hơmon lăm Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei pơm kơ inh đei hơ'iă păng tơchĕng pơwao ling lang. Noh bơih tơdrong tơƀơ̆p Kră Yang Yêsu păng minh 'nu bơngai tơdăm 'lơ̆p mơdrŏng ưh kơ băt anăn lăm trong yak năm tuch luch đơ̆ng Sư truh tơ Jêrusalem. Athei pơwao, noh bơih minh 'nu bơngai pơgơ̆r oei 'lơ̆p, gơh gei, mơdrŏng. Sư đei đĭ đăng dôm tơdrong pơgơ̆r, đe pơư hăm minh mŭk tơmam trŏ kơ hơpơi. Mă khan đei tôm tơdrong mă teh đak khan noh bơih gĭt kăl, lăm jơhngơ̆m sư oei đei rơhông ưh kơ gơh wă tơƀĕnh. Đei tơdrong kiơ noh pơdrŭt sư, dui sư năm jê̆ hloh hăm tơdrong chơchă gah bơhngol tih hloh lăm chăl arih sư. Mă khan akâu jăn arih hăm hơdŭ che hơhim, jơhngơ̆m sư oei pơngot rơhing. Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Markôs đei chih khan, sư kơdâu tơkan năm tơ Kră Yang, sơtơ̆p kŭl tăng ƀơ̆t anăp Sư. Trŏ, minh 'nu bơngai pơgơ̆r mơdrŏng, kơplah 'nâu oei kŭp kơ̆l kơdih chu iŏk đon hơla ƀơ̆t anăp Ƀok dŏng pơklaih. Hơbŏ buăl băt bơih tơdrong tơ hơnăp kơ hơmon. Sư apinh jet Kră Yang: Ơ Ƀok Thây, Ih 'lơ̆ng tơpăt, inh pơm thoi yơ wă kơ oei hơdai hăm Ƀok Kei-Dei na arih ling lang? Sư đŏk thuôk lu khôi juăt, ling lang pơwei tơdrong tơtă đơ̆ng oei 'lơ̆p. Mă lei, sư kư̆m băt kơ kơdih oei ưh kơ đei tơdrong kiơ noh. Sư mơn đei tơdrong rơhông, minh tơdrong rơhing ưh kơ gơh krao anăn. Mă lei, jơhngơ̆m sư đei tôm rơhing wă tơplih đĭ đăng ưh? Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Markôs chih khan Kră Yang Yêsu lăng sư hăm măt ƀĕnh tơdrong 'mêm, na Sư khan: Ih răk ưh kơ tôm oei pă minh tơdrong, ih athei tĕch đĭ mŭk tơmam ih chă asong kơ lu bơngai dơnuh hin na kiơ̆ hloi Inh. Thoi noh, na ih gô đei mŭk tơmam tơ kơpal plĕnh ti ning mônh. Markôs chăl 10 trong 21. Noh bơih nơ̆r krao wơ̆n đơ̆ng kơdih kâu Kon Ƀok Kei-Dei, krao sư mơ̆t lăm trong năm gah bơhngol tih hăm Kră Yang. 'Nâu bơih tơdrong kon kăl kơ pơm, tơdah kon pơdrơ̆ng chu iŏk. Mă lei lu bơ̆n băt kơ hơmon tuch luch sư thoi yơ. Sư ưh kơ chu iŏk nơ̆r krao noh. Sư ưh kơ gơh achăng dôm tơdrong kơdih sư đei. Sư sơngon năm tơnai. Lăm nơ̆r chư Hi Lap, tơdrong 'nâu ưh kơ sĭ đei tơm noh sư mơn đei hmach. Tơpă, sư oei sơngon, sư đei jĭ jơhngơ̆m, sư băt kơ kơdih đei tơlĕch minh tơdrong pơdrơ̆ng ưh kơ trŏ, mă lei oei rơih iŏk yak năm hơdrơ̆k tơ rŏng. Kră Yang Yêsu ưh kơ kăl jên tơmam đơ̆ng sư. Kră Yang wă kơ đơ̆ng kơdih bơngai 'noh năm hăm Sư. Sư wă pơjao kơ bơngai 'noh minh anăn 'nao, minh chăl arih 'nao, mă lei sư ưh kơ pơ̆n sơng iŏk nơ̆r krao đơ̆ng Kră Yang. Athei gơ̆t dơ̆ng tŏ sĕt, athei pơlong tơchĕng, tơdah sư rơih iŏk pha lei thoi yơ? Tơdah sư hiup jơhngơ̆m mă jrŭ, na wơ̆t brŏk tơ hnam tih 'lơ̆ng rŏ sư, păng tĕch đĭ đăng tôm tơmam. Tơdah sư pơjao đĭ đăng mŭk tơmam sư kơ minh 'nu bơngai pơwei păng pơma khan: Athei asong đĭ kơ lu bơngai dơnuh, ăn đĭ jên kăk tuch luch. Tơdah sư wơ̆t dơ̆ng, kơdâu năm tơ Yang Yêsu, sơtơ̆p kul tăng ƀơ̆t jơ̆ng Kră Yang minh wơ̆t dơ̆ng păng khan: Ơ Ƀok Thây, kon đei pơm keh bơih, kon đei pơjao đĭ tôm tơdrong, kon oei pă lăp akâu jăn 'nâu đĕch, apinh Ih chông anhăk kon. Tơdah tôm tơdrong đei thoi noh, lei chăl arih sư gô thoi yơ? Lei sư hăm đei jing bơngai pơhrăm hăm Kră Yang ưh? Lei sư hăm kiơ̆ Kră Yang truh tơ 'long pơglang? Lei sư hăm đei chih anăn sư lăm tơdrong chih răk sơ̆ nhen thoi minh 'nu bơngai pơhrăm tơpăt hăm Ƀok Krist ưh? Lu bơ̆n ưh kơ đei la yơ băt. Mă lei đei minh tơdrong tơpă, kơplah dơ̆ng ƀơ̆t anăp nơ̆r krao đơ̆ng Kră Yang, tơdrong rơih iŏk gơh hơgei hloh 'noh bơih yak kiơ̆ Sư. Mă khan Sư đei athei lu bơ̆n tơdrong kiơ, mă khan Sư chông anhăk lu bơ̆n năm tơ yơ, mă đei yak năm tơ 'long pơglang, lu bơ̆n athei năm hơdai hăm Sư. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm mơnat. Kon băt kơ Ih oei krao kon yak lăm minh chăl arih lăm Ih. Mă lei oei đei dôm tơdrong kon gơnang, dôm tơdrong kon hli kơ hiong, na ưh kơ pơ̆n achăng wă kiơ̆ Ih. Apinh Kră Yang tơgŭm kon băt kơnăl khan ưh kơ đei kiơ lăm teh đak 'nâu gĭt kăl hloh kơ Ih. Tôm tơdrong lăm teh đak kư̆m gô hiong đĭ, mă lei tơdrong arih lăm Ih oei đei ling lang. Apinh pơklaih jơhngơ̆m kon hlôi kơ tôm tơdrong oei chô̆ pơkơ̆ng, wă kơ kon gơh đei rơngei yak năm kiơ̆ Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Minh nơ̆r jet wă kơ lu bơ̆n lăng hơlen dơ̆ng đon lui đơ̆ng kơdih kâu lăm Kră Yang hăm nơ̆r Kră Yang năr 'nâu. Inh oei rơih iŏk Kră Yang dah rơih iŏk teh đak? Ƀok Krist oei krao wơ̆n lu bơ̆n yak lăm trong năm hăm Sư, păng tơdrong 'noh đei kăl kơ lu bơ̆n athei achăng dôm tơdrong kiơ oei pơgăn bơ̆n. 'Noh bơih dôm tơdrong hơpơi kơnê̆, dôm tơdrong hli tơrơ, dôm tơdrong proh hơmet kơdih. Đĭ đăng dôm tơdrong oei rôp jơ̆ng ưh kơ wă lu bơ̆n rơngei pơjơ̆r kơ Kră Yang. Thoi noh, tơdah năr 'nâu Kră Yang krao buăl: Athei kiơ̆ Inh, buăl gô wih yak lăm tơdrong hmach, dah gô chơt hiôk pơma hăm Kră Yang khan: Kơkuh kơ Kră Yang, kon wă năm hloi? Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla ƀai chih, tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.